दो भाई हुण की एकदम सच्ची घटना की कहानी है या। इनी कहानी से हमारे या भी सीख मिले कि जिंदगी में हमारा दन ऊंचा नीचा सबका होता रहे, पर कदी कोई का टोपी नहीं पहरानो, कोई को विश्वास एक बार खोई दो नी, फिर विश्वास हासिल नहीं करी सकता है उको। इकालिए इनी कोई को विश्वास मत खो। दो भाई ना था गांव का, अन दो ही असाज था। हाँ, जिनकी बात में कोई ज्यादा दम नहीं होने का कारण घराला भी उनकी बात नहीं मानता था। अब घराला नहीं माने तो बाहराला भी नहीं माने ज्यादा बात। अब दो ही भाई का मन चलियो एक दिन कि, "यार, चलो इंदौर चलां।" अब इंदौर चला तो कोई का ट्रैक्टर में हाथ दियो, कोई का मोटरसाइकिल में हाथ दियो, कोई का कईं में हाथ दियो, अन जसा तसा पहुंची गया अभी इंदौर। अब इंदौर में 3-4 घंटा खूब घूमे, खूब घूमे इंदौर में। अन भैया उनको भूख लागी तो चली गया एक होटल का अंदर। अब एक होटल का अंदर चली गया, मालूम पैसा तो दो ही भाई ना कने ही नहीं, पर दो ने विचार करियो, "पेला तो रोटी खाई लो, फिर जो होगो वो निमटांगा।" हाँ, तो भैया दो ही होटल में गया, 40 रुपये थाली में रोटी मिले, तो दो ही भाई ने दबई ने एक एक थाली रोटी खाई ली, पर दो ही की भूख नहीं बुरानी, पर उनने कियो, "ठीक है यार, डूबते को तिनके का सहारा काफी।" तो उनने दो ही ने रोटी खाई ली, पैसा है नहीं, तो एक भाई वहाँ बैठो ने दूसरो को कि तू जा, अन कोई भी अपना गांव आम को जान पहचान को मिले तो उससे पैसा लीना, अन इनका पैसा दे, अन अपन घर चलां। अब वो भाई गयो तो कम से कम 1.5-2 घंटा में दूसरा पैसा की व्यवस्था हुई न 80 रुपया वो लीन आयो। अन होटल आला के देने गयो तो होटल आलो 120 रुपया मांगे। तो वो उकाड़ी देखे, "क्यों रे, 120 कईं का मांगे?" "अरे के तने इतनी देर कर दी यार, तो म्हारे एक थाली और खाई गयो हूँ यार।" फिर वो भाई बैठो, अन फिर दूसरो भाई पैसा लेने गयो, अन के, "देख, जब हूँ आऊँ, जब तक तू पाछी एक थाली मत खाई जाजे।" असो यो उनका साथ एकदम सच्ची घटना है ने, खूब आनंद लो। जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।